Səlom votəm bə çəmə həmə tolışon və əsasən ki, iyo omə, ıştə təşəkkür az bə şımə rosnedəm. Im çəmə, jıqo votəmon ki, Moskvadə jiyə tolışon, tolışi icma qılə mərkəzi, ofisi. Umumiyyətən, qoti bəbe ki, iminə kərə de çəmə cəmati zu bə dast vardə qılə ofisi ımən tarixədə bəmande inşallah ki, yəni iminə kərə de çəmə milləti, xəlqi dasti zu bə əməl vardə qılə mərkəzi. Bəsə qorə ım mərkəzi iminə nubədə qədəri ki zıne lozıme. Im mərkəz həm bo əməro təşkilati mərkəz bəbe, həm bo əməro mədəniyyət mərkəz bəbe. İyo çəmə həm kitobon bəbe, həm kitobxana qədə bəbe. Yəni kom qılə tolışi, ya bıbu Azərbaycanədə, ya Rusiyədə kom qılə kitob nəşr bəbe, iyo əçəy prezentasiya bəkardemon. Və çəmə dairə mahsəyon çəmə bəbe, bə kom qılə mövzu muzakirə karde. Əvon iyo bəben və həmən ki, har qıləy təşkilat, ya cıvonon bıbu, ya yolon bıbu, iyo ıştə muzakiron dəvoniye bəzne, bəçəy qorə iyo har şərait əmə soxtəmone və qədə-qədə tikəyən çok kardəmon. Və ım məsələku bə diyə, həmən əmə qədə-qədə çı İroniku, ya Azərbaycaniku çəmə eksponaton vardəmon. Yəni ki, ə eksponaton iyo bəben, həmən ki, bənə qədə muzeyən bəbe. Yəni iyo dəşə tolış iminə nubədə tolışi abi-hava his bəkarde. Dıminə nubədə iyo həm tolışi tarixi barədə, mədəniyyəti barədə, zıvoni barədə və tolışi umumiyyətən tale barədə sıxan karde bəzne, muzakiron barde bəzne və təbii ki, çəmə mutəxəssisonən şeşi inşallah bı sahədə ve bəbe. Bəsə qorə az həmə cəmi tolışə xəlqi və iminə nubədə Moskva və Rusiyə tolışon təbrik kardəm ki, jıqo qılə mərkəzi dast bə dast doəşone və çiki iyo zəhmət və har kəsi az ıştə təşəkkürış rosnedəm və jıqo qılə mərkəz bə məydon əmə vardəmone, əçəy qədəri bıznəmon və dəstək bıbəmon ki, ım mərkəz bırju və inkişaf bıkə. Bəsə qorə ijən votım, az təşəkkür kardəm bə har kəsi, çiki iyo zəhmət bə. Sağ olun. Imrujnə ruj az vote bəznem ki, qılə tarixi güne ki, ruje ki, yəni ki, tosə bı sə nə tolışi Urusiyəti şəhronədə, nə co vırədə jıqo qılə idarəş bəni, əy bo qırdə bıbin, ıştə dardi bıvotın, ıştə tarixi bıvotın, ıştə zıvoni haqqındə sohbət bıkən. Az ve şom, həddindən şom, həmə təbrik kardəm ki, çoknə bəvəstin axır-axır iminci dəfə əmə bıştə bı koy nail bimon. Yəni ım, hisob kənən, sensasiya bıvotım ki, ya bıştə, yəni ım həqiqətən iminci dəfə ki, jıqo qılə, yəni idarə, tolışi aid qılə vindemon karde qorə qılə vırə, qılə mərkəz oyemon soxtə inşallah. Əzən Zobar məllim voteynə, çiki iyo zəhmət ıştə bəmon ve səhvi votəm. Bə həmə can sağlığı bıdə. Və umidim ki, əmə ıştə məclison, ıştə moədəbə rujon, ıştə kitobon prezentasiya karde, har qılə məclisi iyo qırdə bıbəznemon, qeyd karde bıbəznemon, muzakirə karde bıbəznemon və sairə. Yəni, əzən sevinmiş bıdəm ki, umri tolışon qılə dayaq nöqtəşon heste. Əmə həmə sə yaşlı bıbun. Çəmə iminci növbədə, iminci jıqo çiçe. Çəmə vacibi ko, vacibi jıqo mıno ki, bı vırə əmə cıvonon biyəmon. Dalnişi cıvonon ımi həmə bıkən, cıvonon həmə ıştən, cıvonon bəs əməsə çok bıkən. Iştən əvon imkanışon heste, şukur bə Xıdo, əvon həmə ko kardən. Məsələn, az vindedəm, çəmə ıştən rayoni əğılon, di əğılon, həmə bacarıqlı əğılon, maşallah, şukur bə Xıdo. Əmma şukur bı rujnə ruji ki, əmə iyo qırdə bimon, şukur olsun inşallah. Yəni ım çəmə qədə ofis, inşallah, dej bıbu, dej bıbu. Əy, 15 nəfər ne, 150 nəfər, i həzo penc sa nəfər qırdə bıbu. Amin. İnşallah. Amin. Allah, təbrik kardəm həmə şıməni. Təşəkkür edirəm. Umrədə, yəni, qırdə bimon, yandı sıxanon məstəmon inşallah. Çəmə ağsaqqal çiç lazım bıbu. Yəni ki, birdən çiç lazım bıbu, bə həftə həmə bıbu, yəni, icazə dəm ki, çiç qədə qırdə bıkəni, yəni, qırdə bıbu, çiç lazım bıbu, muzakirə bıkəmon, ora qədəri bəşmə yolə vırə. İnşallah. İnşallah. Təbrik kardəm şıməni. Xeyirli uğurlu olsun inşallah. Amin. Amin, amin, amin. Im ıjnəni ruj bəmə ən vecdə tarixiye. Mı ıştə sıxani votdəm, ıştə düşünc və fikron paybaxşım karde pidə. Im ıjnəni ruj təşəkkur kardəm bə Vüqar boli, Əlimusa Zodəsəlayevi, çəmə tarixşınasi, çəmə ruşinfikəy. Baxmayaraq ki, əmə hələ ısə toloşi ocaği ğərib ğurbətdə, çı Rusiyə mərkəzdə yaratmış kardəmon. Və arzu kardəm ki, ə xəşə rujon, ə çokə rujon, hansı ki, şımə qəvədə, qəvi sıxani, yəni cıvonon cəlb bıkəmon, gələcəkdə əmə ımi genişləndirmiş kəmon, əmə ə rujon vinde bıznəmon ki, çəmə damarədə çəmə xalqi xun şedə. Yəni çiçsə karde bıznəmon. Davamçi mınesə. Əmə, əmə çiç zəmon ıştə dədə-bəbədə vinde, pidəmon ki, çəmə övladonən çiçsə bə gələcəyi bıvon, əsıl, yəni çəmə milli ruh isə, çəmə xun isə, xuni, məsələn, his karde bıznəmon. Yəni bə yəndı qıle bıznəmon. Ə qıle ki bıbu, ə inkişafən bəbe. Qaldı ki, ən böyük əmək, ijən votdəm bə Vüqar boli kutsə, bətı ve səğ bi votdəm. Çünki hələ çəmə kon, hələ, yəni, bə jıqo nizamnamə vey hələ çəmə kon. Yəni əmə bın ko, şımə, yəni, dəşyədə bəzi məsləhəton, məsləhəton mübaliğə beədə, vindəmon ki, ın ko vejdə ko, ımi analoq nıbəşeye. Bın koədə bətı uğuron arzulamış kardəm. Xəlləği aləmi nəzər diqqət həmişə şımə kutsə bıbu. Çəmə ın ocağ isə, qədə ocağ, ın qədə ocağ bərəkətli bıbu inşallah. Amin. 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 Və sağ olun. Az ki ıştə sıxanım pidə cücür bıvotım. Əlbəttə, həmmə təbrik kardəm, həmmə can sağlığı. Həmmə votım Vüqar boli. Çox yəqin ki, cöynə heç kardə biləni dast bə dast bıdə. Əlbəttə. Səmə bə ümdünya talışlar bə jıqo dəşedə. Sıxan votım, pidə sıxani oyen təkrar kəm. Əmmo çə dövləti Azərbaycan dövləti. Çəmə vətəni, çəmə torpaği. Əmmo çiç kardəmon bı tolışon Moskvada, Rusiyə co qılə şəhronədə, dünyoədə, вообще, başqa ölkəonədə, fılonədə. Ə demədir ki, əmə Azərbaycani parçalamış kardəm, bir də ki, Azərbaycanədə beş, bir də heç, bə barədə çə fikrim ni. Iştə zıvoni oqəti lozime, ıştə mədəniyyəti, ıştə folklori oqəti lozime. Bə əğlon gələcəyi bızın ki, çəvon tum, təx, riş, çı konco beşə, çiçi nəvon, çəvon tolış-tolış votdəmon, əvonən bəy bızın çiçi, xanlığon bən. Əvonən bə jıqo ofison yaratmış karde, jıqo idaron yaratmış karde. Ve çokə təşəbbüse, ve çokə koy. Bəçəmə bı qədə hələ, qədəli ofisi jıqo более лучше. Yə əzo pensiya bıbi, dı əzo bıbi, inşallah, da var gələm. Ancaq və ancaq cıvonon varde lozime, dəmə i vırədə. Yəni ki, əvon ıştəmon, ıştən kitobon heç yazın. Əvon bəpe bındə, ağsaqqalon bınıştın, bəçəvon söhbəton quş bıdən, çoknə əmə nako şəvnışt əştin, əşin, cıvonon ənıştin, əğlon ənıştin, quş ədən, ağsaqqalon çiç dən, vəyon da quş ədən, üzr istəyirəm, Xıdo əvon yolə mirəğ bıkəy. Xəyəkondə, şərəkondə ənıştin, quş ədən bə ağsaqqalon. Çımı təklif əve ki, omeydə kitobiyədə mütləq illədə qıləy ıştə cıvonə əğlon biyən. Bəmə həmmə uğur, inşallah, çəmə ko uğurlu bəbe. Çəmə dastə çiç omedə, xəy bıkəmon. Bəs bənə, səlomətiyən bıbən. Bəs çi əlavəm karde bıdə. Mənim, şımə votdon ki, cıvonon varde lozime ıştə vırədə. Ancaq ki, cıvononən tolışon, ağsaqqalon vindedə bə həvəson bıdə. Az, məsəl üçün, çəmə məclison bıdə bıni, qədə-qədə, məsəl üçün, iminci məclisədə i dı qılə ağsaqqal, çəmə peşo məclis demiş ki, dı se qılə, ilə. Məsəl üçün, Vidadi müəllim vinde. Adi qılə şeyin, ha, Vidadi müəllim koncoş ko kardə, ho navradəş ko kardə, ha. Məsəl üçün, ona osurmış be, məsəl üçün, peşo, məsəl üçün, az zonim ki, koncoş ko kardə. Bı adami ləzzət bıdə. Ki, məsəl üçün, çəmə tolışədə jo odəmon hestin. Və omedən, konədə iştirak kardən. Imən qədə, yəni ki, ve yolə koy ki, cıvonon həvəs omedən. Əmmo tolışon Moskvada çoxnə, yəni odəmon hestin ki, çı bıvotım, tarixçi isə, alim isə, filoloq isə, ə qılə, ın qılə, военный isə, doktor isə, yəni, əmə bə yəndı bəy co koədə koməqəti bıkəmon. Yəni, ıştəni bozno, tolış tolışi bozno. Çımı koy ğınədə bəzın ki, ha, çımı fılon vırədə tolışə bomonsə. Muraciət bıkən, koməqəti bıkən bə yəndı. Mütləq. Məşhur ağsaqqalınən bəy dəstək bıdəm. Bəli. İnşallah. Xəy bıdə, Xıdovand bıdə. Çımınən sıxanım əve ki, iminci nıbədə, əgər həqiqətən əmə tolışi dard əməni narahat kardə bısə, iminci nıbədə əmə har kəs индивидуально bəyəd ki, ıştə xonədə ıştə tolışi zıvoni oqətəmon. Yəni bımi hərəkət kəmon. Əgər əmə əməni nıkəmon, çəmə ımrujnə yo jə qəpon gələcək nəsildə переводчик bəpidiyə ki quş bıdə. Yəni iminci nıbədə zıvoni oqətəmon, inşallah, əgər zıvon bəmande gələcək nəslo, qəbə əvon çəmənsən bacarıqlı bəbin, tikən ve ko bəkon. Əgər əvon bezıvon bımandon, yəni çəvon səbəbkar əmə bıbən, çəy qıno çəmə səfe bəbin. Yəni umumi konkurson, əvon bıdə, ancəx zıvoni iminci nıbədə bə ko bəkon. Bezıvon hiç şey alınmış nıbə. Əsas zıvoni. Çəmə yolon əmə söhbət çın kardə. Çəmə, yəni, əmə rokimon, çalışmışmon qərək kom sıxan bıkəmon. Çəmə səbəb, yəni ki, kitəbi səbəb əve ki, ıştə moə zıvoni oqəte. İnşallah, omnit bıriyəm o çəsxon. Yəni, de fikriyən ucu bəşimon, inşallah, əv koən bə ro bənımon, çəmə peşomə nəslon ıştə moə zıvoni yodo bıməke. Amin. Sağ ol. Ruslan baba, siz olun. Təbrik edirəm. Təşəkkür. Təbrik edirəm. Həmə tolışon. Bəli. Bəli. Tolışon ofis mübarək olsun. Bəli. Kəvə osmonış ğəşənqə, bıləndə o rənqarənqə. Har vəri bışi tı dəsi, çəy odəmon dil i rənqə. Bımerəm çəy səbzə zoron, kuku periyə çı doron. Har vəri bışi de tı vəsi, bılbıl ki xuno bıhoron. Bılbıl ki xuno həzoron. Əmə həmə tolışimonəm, çəmə tolışinə xəşimonəm. Əmə həmə tolışimonəm, çəmə vətəninə xəşimonəm. Əmə həmə tolışimonəm, çəmə tolışinə xəşimonəm.